Horas ma di hita saluhutna. Horas ma di hita. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Dison ro do hami, i ma tulangmuna dohot bona tulang dohot hulahula na marhahamaranggi marga Pakpahan, di adat parsaurmatuaon ni namboru nami Ompu Noah Boru. Diboan hami do parbue pir songon singkat ni eme na marlutu. Dalan pangidoan ma i tu Amanta Debata, asa anggiat ma tutu lutu di hamu hajolmaon, lutu angka panggabean parhorasan i, asa dohonon songon hata ni situatua: Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimu saluhutna, lujuluju ma di hamu nang angka pansamotan. Di adat parsaurmatuaon ni namboru nami on, las roha nami, amangboru, di hasadaon ni rohamuna saluhutna pomparan ni Raja Gultom, patupahon adat ni namboru nami on, adat parsaurmatuaon. Asa dohonon songon hata ni situatua: Balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan. Arimu do gabe, Raja Gultom, ala tangkas do hita hami marsipaolooloan. Di hamu saluhutna pomparanna, dilehon Tuhanta hahipason dohot ganjang ni umur songon namboru nami on, asa dapot songon hata ni situatua: Timbo tiang ni ruma, timbo tiang ni sopo. Nunga gabe sahat tu na saur matua namboru nami, sai gabe ma hamu pomparanna angka sundut na umposo. Dapot ma tutu songon nidok ni natuatua: Asa jongjong di uluan manatapnatap tu Huta Pakpahan, dapot ma angka na niluluanmuna, tumpak ma angka na jinalahan. Bona ni aek puli ma di dolok ni Sabongan. Dor di hamu angka na uli, lujuluju ma di hamu nang angka pansamotan. Di adat parsaurmatuaon ni namboru nami on, tarsongon on ma songon parbue ni holong nami, naeng sipasahaton nami, i ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, ulos na hapal, dalan pangidoan tu Amanta Debata, anggiat ma tutu ganjang balga gabe, ganjang balga horas, angka siganjang umur hamu saluhutna, pinompar pomparan ni namboru nami on, hapal nang angka pangabaran di hamuna. Songon on ma partordingna, konsepna sian tulang. Parjolo ma pasahaton nami, i ma tu pomparan ni namboru nami on. Dua ma tu anak, dua tu boru. Pasahaton nami muse parpunguan tu pahompu sian anak, parpunguan tu pahompu sian boru. Songon on. Sada ma muse tu na marhahamaranggi. Sada ma muse tu namboru ni anak on manang eda ni namboru nami. Sada ma, i ma tu pahompu panggoaran. Sada ma tu amangboru nami na manuturi ulaon di parsaurmatuaon ni namboru nami Ompu Noah Boru, i ma amang parsinabung. Tarsongon i ma konsep na boi hupasahat hami, i ma sian tulang. Sonari pe hupasahat hami muse tu bona tulang. Jadi mauliate ma, pasahat hami ma tu bona tulang. Jadi Tuhan i, orang-orang di tonggo dulu kami. Di hamu pamusik nami. Naeng pasahat ulos ma hami, tu pomparan ni namboru nami Ompu Noah Boru on. Molo boi, arangarang dairi ma baen, amang. Pasahat hami, i ma ulos na ganjang, ulos torop rambu, ulos na hapal. Ganjang ma tutu balga gabe, ganjang ma balga horas. Angka siganjang umur ma sude pomparan ni ompunta on, jala sitorop pinompar. Nang hapal ma nang angka pangabaran di hamu saluhutna pomparan ni namboru nami on. Asa sahatsahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga hupasahat hami ulos na ganjang, ulos torop rambu tu hamuna. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. I ma tutu. Jadi songon i ma di hamu tulang nami dohot nantulang nami. Yakin di darat rohamu, tulang nami Pakpahan, bona tulang Pakpahan, dohot hulahula na marhite dohot Pakpahan. Marlas roha nami di haroromuna raja nami. Nunga tutu dipasahat hamu hata gabe, hata horas, hata sosososo tu hami angka pargellengonmuna. Martinangi ma antong Amanta Martua Debata, disahaphon ma i tu hami pinompar ni dainang on. Asa tu ari na mangihut boi baenon nami angka na tama maradophon hamu hulahula nami Pakpahan margana. Nunga dipasahat hamu ulos herbang, ulos na ganjang sitorop rambu, ulos na hapal jala na bidang. Herbang ma antong tangan ni Tuhan mamasumasu hami pargellengonmuna tu ari-ari na mangihut. Asa marhitehite ulos i ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas di hamuna hulahula nami saluhutna tu ari na mangihut. Marhitehite pinompar ni dainang on. Asa raja nami sude angka pambaenanmuna i, Tuhan ma na mangalehon angka las ni roha di hamuna. Tuhan ma na pasahathon angka hahipason dohot ganjang ni umur tu hamuna natuatua nami. Asa boi dope hamu manilai hami tu ari-ari na mangihut. Raja nami, tulang na burju, di bagasan partingkian on naeng ro ma hami. Dalan nami maniupniup hamuna, raja ni hulahula nami. Hata ni natuatua do tong dohonon nami, ndang hundul pulung na pe so cakap gabe padian, ndang hundul patu patu mor, ndang ulung na uli tu angka hulahula na pe so patu mor, ndang so sadia. Alani i ro pe hami maniupniup hamuna, manopmanop hamuna tulang nami dohot tulang nami. Las ma rohamuna, mangaradi ma hamu tulang. Jadi, kaduang boru, mangaradi ma boru. Di hamu parmusik nami. Jadi, kaduang. Naeng ro ma hami maniupniup hulahula nami tulang nami. Baen damang ma na umparhusik. Las ma rohamuna, sini seumpama, ulang-ulang pangarahutna. Songon i do na boi buat Tuhan pargellengonmuna. Dua pada memberikan tulang, tulang. Jadi, kaduang. Jadi, mauliate ma. Amangboru, dohot di hamu saluhutna, dohot na martua tubu, raja dusun, dohot pomparan ni namboru nami, Ompu Noah. Pat ni jaja, tumpak ni horas, anak ni raja do hamu, pahompu ni na mora. Tangkas do dipasahat hamu aek na gok di namboru nami, di partingkian on. Gok nang las ni roha nami, ima hami tulangmuna marga Pakpahan. Anggiat ma tutu nang pasupasu ni Tuhanta pe gok ma dipasahat di hamuna keluarga besar Gultom. Parlumolum ma di pomparan ni namboru nami, Ompu Noah. Nunga dipasahat hamu, ima sipalas roha nami. Dalanmuna manomba Debata, mamuji Debata, marhite hami angka tulangmuna. Ima ringgit sitio soara. Dohonon nami ma songon hata ni situatua: Lomak ma silinjuang, lomak so binaboan. Manang didia pe hamu, pomparan ni namboru nami on maringanan dohot hulahula on, tangiang nami, sai angka tulangmuna marga Pakpahan, sai disi ma hamu dipasupasu Tuhanta. Ima tutu. Dolok ni Simalungun, hasonggopan ni leangleang. Horas nami saluhutna manjalo. Tubu singkatna di hamu, amangboru nami na mangalean. Ima tutu. Sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat adat parsaurmatuaon ni namboru nami on tapatupa. Sai sahat ma i tu saluhutna. Leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Ope di amangboru, tapasingkop ma di amangboru. Ope di amang parmusik nami. Nang simpulan nami ma di haroro nami sian tulang. Hata ni natuatua na mandok: Pinahu aek tio, pinahu tu panuhatan. Baen damang ma sitiotio, laos hadomu ma tu hasahatan.